Ap ma bi xêr. Xêr be selamet. Çutir a, wes a, rind a? Weşîya, tu çutir a, rind a? Haq rajî bo, memnun te, ez rind o. Na kamcî dewe de? Deliktaş. Deliktaş. Zonê ma de se vanê? Hesno zono, namê xo? Deliktaş, ancak Deliktaş. Deliktaş. Namê tu yê xêr? Xidir. Tu na dewe ra wa? He. Dewe de se kena, çi kar kena? Fetelîme xo rê, emeklîme, îşte tadîl keme, tadilat, binalarla uğraşıyoruz. He, von. Eski yapılarla, işte aynı son işte. He, sonra, dewe de xeylê milet esto? Ses, hawt, işçi est, işçi. Hewt çi est, da. Ya, awa sima esta? Awa dewe esta? Awa dewe sorun esto, sorun xo esto işte. He, problem nîyo. Emser her ca de hînî awa çin a. Awa çin, awa senik. He, ta tena manena? Yo, ne, hanıma da. Hanım, piyar mı? Piyar mı? Ya, hediret ma yena tana. Şey, idare keme işte, ne, komşularla, momşularla uğraşıyoruz işte. Vere koy de ra, cawar meku. Ne o? He? Bun vere koy de ra dewas ma. Na burmurik şunu tavra. Heki na hette kıta kerdo xirabın za. Sekeni za, çi vezen xizikena? Maden vezen, kömür. Kömür vezene, xeyli seriyo. Bayağı esto. He. Ne, des, des, pon seriyo kırsne ne. Ker xirabe ver. Ker tak per ker xirabe. Ta hina sene dut. Ya. Ez kod de mi div za. Ha, yani peri. Işte o internette de. Ma rey şikayet kerd ama tava ne vîcîya. He, ta Fox TV de ama kera xirabe, her za kera xirabe. Ma on turusna Fox TV ama tam nişkayme, bezar nekerma. He. Kemerî ta ki nestin ta. Kemer tarîhî, evet. Tarîhî ne? Tabii. Na canım. Wextê de na dewe de kam nuştur ta xeber asma esta? Aa, ne dewe de. Daha önce 40'lara önce şeyde beylermiş işte. He. Ermeni tabi. He? Ermeni. Dewa Ermeni na? Vallahi Ermeni nêzû, nazanîya ma ya ama belki de bir. He. Ma nazanemi. Sima sene kesî? Ma Sadiz mi. Sadiz mi? Sima kotî ra amina dewe peki? Kalkî sima. Ma savan. Xozat ra. Te Xozat ra mita. Xozat, Sivas, işte, namê mita. Ha, ana zon vera nigir qesey kenê. He? Zon xo vera nigir qesey kenê xo na. Zonê ma ez Kirdaçikî ki qesey kenê. Ti zon. Pîlê ma hîrê dil qesey kerdin işte, na Türkçe, Zazaca, Kürtçe. He, pîlê mi nayzante. Ma nezaneme, ma Kürtçe nezaneme. He, Kirdaçe. Kirda nezaneme, zon ma qesey kenê. Yani pîlê ma qesey kenê pêro we. Ya, rind. Wes û war bi, çî vana? Teşekkür ederim. Buyur. Gidelim içeri. Çay, kahve ısmarlayayım. Yemek ye. Haq rajî bo, wes û war bi. Vallahi buyur. Vatena tu bes a. Vatena tu bes. Olsun, gel, buyur gel vallahi. Haq rajî bo, wes û war bi. Buyur gel. Rind, qatê xo bi. Çay, yemek, kahve ısmarlayayım. Haq rajî bo, wes û war bi. Karnı- Xalk ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çutir a, wes a, rind a? Tu wes bi, rind o. Tu çutir a, rind a? Haq rajî, wes bi, leron test ra. Namê tu yê xêr çik o? Namê mi xêr, Gebek işte Fikriye. Fikriye. Nüfuste Saray. Saray vana. Saray tena wes o zonê ma de. Ha. Zonê ma ra hênî yo. Îta kamcî dewa? Îta koyt mi ma? İtka yollar üstü diyor, oraya bağlı. Burası Değirmen. Değirmen Dere. Değirmen Dere diyorlar. Değirmen Dere. Dere arayı var, ne o? Ha. Değil mi? Ya, yani Değirmen Dere diyorlar. He. Kotî ra amana dewe sima? Ma Çorç ra. Çorç ra, sima tu Çorç ra? He, tu Çorç ra, kayınpederim burayı satın alıyor. Zonê ma qesey ki, Tirkî werde meke. He, Tirkî ke werde. Doğru be, doğru be. Biz devre mi? İtka peri ra yerno. He. Bu na toprak peri ra yerna. İşte amayme îtka are birast. Akrabê ma tey vinetî zamanı, naray vore tey pê amca emeklî bî, ma amayme vinetîme. Heya. O da akrabê ma o. Arê sima xo na ta gurîno ek? Ha, nêgurîno ama. Nêgurîno ama. Ha, öyle duruyor. Wextê de rahat gurîno. Hem vinetîyo, ha. Hem vinetîyo. Ha, vinetîyo. Yani awa ke biyar unca, unca gurîno. Unca gurîno. Ha. Ma çan keno, bira, çan nêgurîno? Lezor işte, ya. Ha, mordem, ma gerek ma rê mordem biyamêne, vatêne, yeno değirmen virazenê. Heya. İşte dewlete yardım kena. Ama nêmay. Nêmay. Palanka ra, îsa vanê ci ra. Heya. Ti bi xo senê kes a? Ez xo Xidiz o. Xidiz a? Mordemekê mi Balaban o. Balaban o. Çors ra o. Çors ra o. Ha. Peki kalikê sima kotî ra ame Çors? Taw çi zana? Kalikê ma. Sana ne diyeyim ki? Aşiret Balabanı. Aşiret Balabanı, bilmiyorum, ta Dêrsimû ra amê, bilmiyorum. Yani qe o het ra tanu zanena. Ha, qe tanu. Nî yazmış kerdim. Sıra tu Hıdıkan'la da, senin Hıdıkan'ın o tarafı. Xidiz a, Xidiz var isma. Ez Xidiz e. Xidiz a, Xidiz a. Hem vanî. Ya. Dewe de ta se kenê, hîdîrê esma yena? Dewe de hîdîrê ama işte bostan ramita, fasulye ramita, işte hem pî xezelim mi, xezelim. Ca asmar ne ku? Evet, sen. Ana Çors ser ne ku, hîn vajne. Ta Çors ser ne ku. Îtka Çors ra rindek o, ha. Ya, hacı kebon. Ha. Wes war bi, Haq rajî bo. To ra kî Haq rajî bo. Pîr son çi talib o, işte talib narak pîr ser kunî to, o vano pîrê min o, o vano pîrê min o. Narak vejîn erster bon da virende torpaxê bî ser. He, wele bîye. Wele bîye. Vejîn ser bon, uza kay kenê, çirri kay kenê, nanê were, narak çirri bena, ewke raştî. Bena raştî. A pîr qayt bena, nî benê xirabîn. Benê xirabînî, tezbî onceno, onceno, diway kenê, tezbî ben mor, pirişîne vilê ji re. Aha. Vilê ji re, vano wey, mor pirişan, mor pirişan mi re. Terek endî pîr verdano ra, vano biko, biko, çi mor, tezbî min ê. Ha. Uza ser kunê tê. Eynî sî vano biko, sima panê îtka ra şêrê. He. Îtka mi ser tê mekuyî. Ez gunca pîrê tu yo. Nanê pay, yenê işte dere are Xidû de nanê ro. O Xidû zên pa mendo. Esa manenê. He. Esas Şêx Senan ê. Şêx Seniz ê. He. Şêx Senan. Xidû. He. İşte o Xidû zên pa maneno. He. Wes war be. Sana çi esto Türkiye de? Qesey esto de? Qesey zaf ê, bi vîr esto. Yusuf araştırma yapmış, o zano. Abi, xêr xal kê. Çitur a, wes a, rind a? Sima se kenê, weş a? Haq razî bo, weş a. Tu wes bi. Îta kotî yo? He? Îta kotî yo? Namê na dew çik o? Ez a Vizan o. Vizan o? Dêrman Dere vanê îta. Dêrman Dere van. Tu Vizan ra wa? He. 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 Tu kotî ra wa? Ez Dilav ra wo. Dilav ra? He, nas kena? Ne diyor ki, nasıl bir kere? He, ta se kenê, durum sima çitur îta? Harun xo rê îdare kem işte. He. Ya. Mal naxir esto? Nê, nê, mal naxir ma çin o. Ez xo rê yeme îta, asme maneme, di roz, roz maneme, seme Erzingan de seme ro. Erzingan de seme ro. Tu pozena uza xizir kena, çi esto uza de? He? Ala qat ki uza çi poz. Tu ma ra çi pot o? Şilanî vezan. Şilanî vezena? Evet. Oo. Yeno pekmezê şilanî vezan ha. Zaf rindek aseno. Ya. Bereketli bo. Sağ ol. Çand saat dini onu kesorin ya? Sodra mos kerdo, zu sodra seşini ra hatan ka, hona hatan, hona has nêbî ha. He, hona xeylî manen serî. Tabî hona 2 saat ra zêde manen. Urat pe? Ha, seker nêkerdo zê. Urat pe seker kena zê. Ya. He, rind. Zaf rind. Nasıl? Na kotî ra vecî. Ha, tamam. Ya, îta tena manena? Ya. Nêtersena? Nêtersena, ama îta mordim estê. He, ti şey estê xo rê ta, ne? Şey estê, ya. Sima kotî ra amay na dewe? Ma? Ya. Ay, Çors ra amayme naza, Çors ek şîme Erzingan. Ya. Ka tu, îta Erzingan de vindeme, yem îta vindeme, uzak vindeme. Uzak vindeme. Çors, ama îta bon viraşt, tena rind o, nîyo? Ya, ya. Çors tene serê koyî yo. Ya, tena rind o. Rind o, îta ca ma rind o. Ya, ez ca xo ra has kon, îta, ya, çêna na Vizan ne. Çêna Vizan ya. Torpaxa îta ra has kon, îta bîne, îta has kon. Ya, zaf rind. Çors ama has nêkir, Çors de bîne, serê koyî yo. Qe ma has nêkir, ya, Çors. Raşt, raşt. Ya. Nekî ma, kezî kî. Memleket însan bax ser o. Ya, raşt fena. Peki sene kes a? Ez? He. Xidiz o. Xidiz a? He. He, sima kotî ra amê Çors? Daha xebera to est? Dere Qaramanî na. Dere Qaraman. He. Balaban. He. Balaban zî. Nê, nê, Balaban Xidiz ê. Xidiz ê, Xidiz ê. Ma Xidiz ê. Sima Xidiz ê. Dere Qaramanî na amayme. Yanî waxto verên kalkê sima uza ra amê? Ya, kalk malkê ma uza ra amê. Uza ra amê. Ama dîra ravê kotî ra amê, nêzon. Onu zana xunde, nîyo? Xunde ma bîme uza, Dere Qaramanî na bîme. Uza nas keno. Ya. Sena çi vana? Nê, savaş. Rind qaytê xo. Sağ ol. Namê tu çik bi, namê xo kî vaze. Mo vîra ke. Namê mi çin o, Gülizar Tapan. Gülizar Tapan, he. Heq razî bo. Ma na qayt kerîme, ka bizane, na xalkê kam a, kotî îta, nîyo? He. Wes û war be, Heq razî bo. Sağ ol. Rind qaytê xo be. Toy kî wes û war be. Sağ ol, teşekkür. Çok güzel. He. Lelê say jîvena, derdê to çik o, ma ra nêvana. Namê to çik o, ma ra nêvana. Ez o sono qurbetîye, ez o sono qurbetîye, cigeram to rê çira bîyanetîye. Cigeram to rê çira bîyanetîye. Say ver bena, say jîvena, say ver bena, say jîvena. Derdê to çik o, ma ra nêvana, namê to çik o, ma ra nêvana. Bonê yarê ma ra do tu, bonê yarê ma ra do tu, yarê ma rê nuna sacî potu, yarê ma rê nuna sacî potu. Say ver bena, say jîvena, say ver bena, say jîvena. Derdê to çik o, ma ra nêvana, namê to çik o, ma ra nêvana. Bayram bayram benim neyime, benim kurbanlarım çok. Sorayım fakire hey hey, Ali amcam bir de beyime. Demi devranlarım çok ağır. Sorayım fakire hey hey, bir de beyime. Demi devranlarım çok ağır. Eller güller oynar oynar, içim kan ağlar. Alem al yeşilde can karabalar. Değişti asırlar hey hey, silindi çağlar. Demi devranlarım çok ağır. Bitti. Dayê, dayê, bekesam vayê. Dayê, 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 bekesam vayê. Feleqimiz biyo. Şiyar şayî. Feleqimiz biyo. Şiyar şayî. Şiyar şayî. Dersim vera sonu, welat ma nêdîya. Sonu, welat ma nêdîya. Dayem çi pers kena, awka ma diya keş nêdîya. Dayem çi pers kena, awka ma diya keş nêdîya. Umrê ma qedîya. Vano hîrs û heşta tepya ve saniya. Vano hîrs û heşta tepya ve saniya. Lazem çi pers kena, awka ma diya keş nêdîya. Lazem çi pers kena, awka ma diya keş nêdîya. Umrê ma xercîya. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Üstünden asırlar geçse de seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Üstünden asırlar geçse de kalbimden sökmeyeceğim. Her gün bir içimde ölse de, her gün bir içimde ölse, kalbimden sökmeyeceğim. Her gün bir içimde ölse de, her gün bir içimde ölse. Şimdi mutlu musun uzaklarda? Bir hiçtir ardından gözyaşlarım. Şimdi mutlu musun uzaklarda? Bir hiçtir ardından gözyaşlarım. Acısı da bir yana, yaranla yaşlanmaktayım. Yaranla yaşlanmaktayım. Acısı da bir yana, yaranla yaşlanmaktayım. Yaranla yaşlanmaktayım. Sigar bi, Heq rajî bo. Ap, ma be xêr. Xêr be selamet. Çutir a, wes a, rind a? Sağ olasın, tu wes be. Tu se kena, çi hal der a? Heq rajî, wes be, ez rind o. Tu kam a? Kotî ra yena? Ez Dilav ra yon. Dilav Xorbetkî ra yo. He. Ya. Xêr ama. Xêr qebul. Îta kotî, kamcî dewe der me? Îta Muquf o. Muquf o. Bak, ararım seni yazmış geldi. Tamam. Muquf. Valla arka bu göz bolca kızım. Namê xo yo kan Muquf o, namê xo yo newe Ünveren o. Ünveren. Evet. Ya, tu Avusturya de vindena? Ez Avusturya de vindena, bo. Ama îznî ta dewe xo rê? Ama emeklî ne. Emeklî ne. Ama taqabiya, taqawet, hîn var mı, normal? Yine taqawet, he. Ama dewe de xo rê ta vindena? Evet. Bon viraşte? Bonê ma xo ra estê, çok şükür. He. Bostan ramite, işte, derberê ma esto. Qaytê dîne keme. Ses asmî te vindon, ses asmî Avusturya de vindon. Olî suturun o. Kokum êsê dewe de, teyin, qesey kenê, muhabbet kenê. Zaf sey, çok şükür. Cîranî rind a? Cîranê ma zaf o. Rind ê, nîyo? Rind ê, çok zaf. Cîranî verên esta hona? Za esta. Esta, nîyo? Dewa ma de esta, çok şükür. Dewa ma de esta. Ta caw de nîvînon ama. Dewa ma de esta. Dewa sima de zaf rind, bînû sa. Bas ma amay, ma xo rê niştme ro, no bover mala boveran domana apê mine, ma xo rê niştme ro, kağıt kay kerde. Ma eğlenmiş beme. He, zaf rind na. Verî tara gena var, awa sona çi ne qizir bo. Awa ma berda o ser a, berda dewa bîne, kemîna awa ma xeyle ra. Na dorme de kamci dewî estê? İşte bovera Kortu, o ki Muquf sero, Înveren. Ya. Dote ma Şindoru esto. Şindoru. E, Şindoru ra dot Çors esto. Çors biyo xirabe. Çors dewa wawa. Ya. Uza kes çin, ama Şindoru da xeylê çey este ona. Xeylê çey este, değil mi? Evet. Ha, rind. Na hete ma doten de işte Mazra Silêmanu vane, este. Este işte, dew zaf. Dew zaf. Millet dewe de rûnî xo. Millet usar yeno dew, payîz sono onca yani, payîza peyno. Zonê ma qesey keno, pêr dewe ma nê, nê pêr. Pêr dewe ma, pêr zonê ma qesey keno. Ya. Tu zewna çi ma rê qesey kena? Türkê to de çi esto? Tu mi ra sa vana? Vallahi Türkê mi de toa çin o, sima amay, işte çimê ma gine ra, sima xêr amê. Nêzon çinay ra oncena, nîne kamî ra bena. Xo rê, xo rê onzeno za, keşa nozo, xo rê yanî. Se vajî. Haq yardımcı bo to. Ez xo rê sun dewe de kokumu de qesey kun, durumê de, hal de mi de pers kun. Rind kena, rind. Qesey kena, zor o. Almanya de çi kar kena? Ez Almanya de gurin. Fabrika de gurin, fabrika de gurin, fabrika. Fabrika de gurin, eyvallah. Haq yardımcı bo. Haq razî, wes var be. Zena çî vana ma rê? Sağ olasın. Wes var be. Wes var be, bo. Ap, ma bi xêr. Xêr ve selamet. Çitur a, wes a, rind a? Sağ ol, tu wes be, ti kî wes a, rind a? Haq razî, wes a, rind a. Namê tu xêr çik o? Namê mi Binalî yo. Tu na dewe ra wa? Muquf ra wa? Ya. Se kena dewe de? Ma dewe se kem, ma rê mal keme. Mal esto? Ha, naxir o. He, ma naxir keme. Tu kam dewe ra wa? Ez Dilav ra wa. Dilav ra, güzel. Dilav ra. Her waxt dewe de ra? Evet, her zaman dewe de. Canî sona tera? Ne, canî sona. He. Mal xêr esto? Naxir o. Naxir esto. Sit rosena? He? Sit rosena, ya ki lazim tu. Sit roseme, taraq roseme, rû roseme. He, o zara tedarîkê xo vînena, ne? Tabii. Ya, zaf rind. Xeylê milet esto dewe de? Esto. Esto. Awa sima kî esta? Awa gosmet, awa honde çin a. Honde çin a? He. Ma îta ra va yena, ne, awa sima? Va yena, awa virên darin ve, nika gureto açık, kapalı sistem. Awa nika seni gene. Ya, zaf rind. Zewna Türkê to de çi esto, mi rê çi qesey kena? Türkê mi de toa çin. Esto, mutlaka çi esto, var çi qesey ke, hiç şey xo rê tera. Toa çin o. Toa çin o. Qesey verên, kilame verên. Yok, kilame verên çine. Toa verên nêno ti vîr. Vengê mi nêgo, tevî ci kilame verên, baş. Ha. Onca wes, canê tu wes bo, Haq razî bo. Rind, qatê xo be. Xêr. Xêr ve selamet. Çitur a, wes a, rind a? Wes, tu wes be, ti se kena, durumê tu çitur? Wes be, Haq razî, wes keno. Tu kam a, tu tenê nas bikeme? Ez Dilav ra wo. Tu Dilav ra wa? He, çêneka Gil Axa yo. Çêneka Gil Axa, îta kotî yo? Îta Muquf o. Muquf de ya. Zewejîya ama Muquf. He, he, zaf Muquf. Çand serrî tera? Xeylê serrî beno? Tabii ki, 40 serrî esta. 40 serrî esta. Ez hona o zaman qijkek bî herhalde. He, he, tabii tu qijkek bî. He. Zewna, durum çitur yo? Ma rind o, çok şükür. Sena Dilav yena ya ki? E, yo, na hefte so. Na hefte sena Dilav. Îta se kena, çi kar kena dewe de? Ma îta xo ra ez, yo, mal naxir çin o, ez û mamekî xo rê. He, mal naxir çin. Sima Îstanbul de vindena ya ki? Yo, Erzingan de vindeme. Erzingan de vindena, ne? Aslanlı Mahallesi de. He. Xo yena dewe de bonu sima ki ta estê, baxçe maxçe esto? He, he, baxçe esto. Bu du asmana ver koy de ra. He, he. Ya. Zeno ma çi qesey kena? Ma ez da se vaj, da qesey ke, ma awînî vera selam kî se. Sara mi ser, tu qatê xo. Em to oldu, sene ti qatê xo ke. Evet, var, Haq razî ol. Sağ ol, teşekkür kon. Çitur a, wes a, rind a? Tu wes be, sağ ol. Îta kotî yo? He? Na kamcî dew a îta? He? Na kamcî dew a? Învera, Muquf, Învera. Muquf îta? Ya. Namê tu xêr çik o? Namê mi Alî Xidir. Alî Xidir, na dewe de nisena ro? Xidir Gül. Hı? Xidir Gül. Ya. Şükrü Gül çikê tu yeno? He? Şükrü Gül. He. Şükrü Gül nas kena? Kamcî? Şükrü Gül. Şükrü Gül? He. Sana ez birayê min o. He. Mi Erzingan de dewe ra. He. He. Dewe de se kena, durumê tu çitur o? Sağ ol, ez normal ra estîme, wala yaşlîme. E, koku va ne ya? Tu kotî, wala ma va tik da. Ez Dilav ra, Dilav ra. Dilav ra? Xormeçkî ra, heya. Çe sîne ben. Wala, weşîya. Xor nîya fetelûn, na kokimu, vun tenê qesey bikerî, ya Tirkî dîne de çi qesey est, qesey kan, ma ra çi qesey kenê. Xor fetelûn. Sima waxtê de çi dîyo, kam amo, kam şîyo. En na bir bondu ben ta. He. He, raşt a. Sen ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ez xor gu fetelûn, na dewi fetelûn, millet xo fetelûn, qesey kon. Vun xor Tirkî xo pol kenê, qesey est. Bir şey olmaz. He, hanî o? İyidir, rahat, sağ ol. Wes û war, birin qat xo be. Hadi gözlerinden öperim. Xatir be to. Allah yardımcınız olsun. Haq razî bo, zonê ma xo ver emek. Cenab-ı Allah bu hastalıkta çocuğunu kurtarsın. Xatir be to. Devam. Ne, ne? Ti vas. Dayê tu kata sona, mi teyna ca verdana. Dayê tu kata sona, mi teyna ca verdana. Mi to ra va ke meso, dayê, dayê, sonîya ma kî yena. Kata şerî se bikerî, tu xo vîr ra bikerî. Tu mi vîr ra nêsona, dayê, dayê, wes ça înkar bikerî. Bes. Dewe, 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 dewe. Dewe, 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 dewe. Dewe wemser vera bîya kewe. Dewe wemser vera bîya kewe. Çayî ber bena, çayî jî bena, çayî ber bena, çayî jî bena. Derdê to çik o ma ra nêvana, namê to çik o ma ra nêvana. Bone yare, bon ra doto. Bone yare, bon ra doto. Yare mare wero, no no ronun poto. Yare mare wero, no no ronun poto. Çayî ber bena, çayî jî bena, çayî ber bena, çayî jî bena, derdê to çik o ma ra nêvana, namê to çik o ma ra nêvana. Haq razî bo, wes û war bo. Dada meso, Husêne me, meso. Daranîne rê sayde nî meso. Ciger, cigera mi. Dada Husêne mi, cigera mi, Husêne mi, cigera mi, dayê, dayê. Husên vano talibêne, talibêne. Sima ke wext sinene mi bere memlekete ma yê vêsayê. Dayê, dayê. Dada Husêne mi, cigera mi. Ra Husêne mi, cigera mi, dayê, dayê. Haq razî bo. Haq razî bo. Înşallah sernek beno, nasîb yenê. Înşallah, heya, wes û war be. Sağ ol. Ma bi xêr. Xêr ve selamet. Çutir a, wes û war a? Sağ ol, teşekkür. Ti se kena, rind a? Ti wes, Haq razî bo, şikir. Hal durum. Weşîya. Ti nas bikeme? Adalet, Turan'ın kız kardeşi. Ti Dilav ra wa. He, he. Allah Allah. He. Zewejîya amana dewe. Ne amana, ne, boşalmış bir ama da zewejîya ama işte. Ne, çi babalık var mı sima ra? Çi babalık keki. Ya. He. Sima ra hîn var mı? He, he. He. Sen de iyisin, durumun da. Nas ke, nas nêke, ne? Tanıyorum. He? Tanıdım. He. Wes û war be. Ben sürekli böyle çekimi yapıyorum, görüyorum. He, dewe de se kenê, ta durum sima çitur o? Ez xo na ewro di roj amo, hîrê roj amo. Kotî ra ama? İstanbul'a. İstanbul'a ama ta? He, he. Çê sima îtar o. Aha, o karşıki. He. Dewe de durum çitur o? İyidir, rind o. Cîran mîran. Pêro rind, pêro misayb û îqrar, pêro yabancî nîyê, kes yabancî çin o. He. Wes û war be, Haq razî be. Sağ ol, teşekkür. Bira, otur çay iç. Bira, bira, ma bi xêr. Xêr bi selamet. Ti nas bikim, hata dewa sima, ma mina kamcî dewa. Ez î Çors ra ne. Çors ra wa. Ya. Ana çêneke balza min a. He, hak balza tiya. Hak cîrana tuya xora. Hak cîrana min a, Feterlî. Zaf rind a ha. Balza min a, zaf has kena yani, bunu bilin ha. Çors ra yî, Çors de bonê ma pêro rijay depremde. He. Hem depremde hem terörden dolayı. Ya. Biz de uzun bir süredir İstanbul'da oturuyoruz. Zonê ma kısık. Fazla çeviremiyorum ha. Kırmancki. Ne Kırmancki çeviremiyorum ya. Sansör İstanbul derme. Ya. Ondan sonra ama îmna de işte. Emeklî bîne. Îta xor bonu biraz. Ta bonu biraz, ne hak yeme. Ay bonu bonze bare. Bonan de ma, bonan de ma, karın değdi. Sıra? Gel. Gel otur. Yok. Ha, sandalye al. Yok, hoş bir. Yaşlıyım ama sen rahatsız olma. Ha, sandalye var, beraber otururuz. Burada. Yani, bardak var mı? Türkler ama. Xêr qebul olsun. Çitir alın da. Ama dewa ma ez zaf sa bîne. Ti vana dew fitile qe dew amîş ya. Ti vana xunde dew fitile qe Çors ne, ma makine. Çors. He ya. Nika kî ez zaf sa bîne, von weş û war be. Dilav ra o, ez to ra vajîne. Ya. Wa delale. Kam Dilav ra o? İşte, nika kî işte, îta bonu zamana işte, virazonu yon îta. Amnanî kî ez kî yon îta, xo rê, weşîya xo ramon di rasmi. To Almanya de vindena, ama dewe? Almanya de vindon. Îta rind o, dewe rind a, Almanya rind a? To ra gore? Mi rê gore dewe daha rind a. Almanya rind a ama dewe, cao ke ma bîme daha mi rê wesîyeno. Daha xo rind zanon, yanî her çî ra daha rind o. Ez wazon ke îta weşîya xo biramê. Qatkir se keme. Heq razî bo. Wes û war be. Ti kî wes û war be. Berxudar be. Biman weşîye de. Xalkê, ma bi xêr. Xêr, selamet bira. Çitur a, wes a, rind a? Wes, tu wes, tu se kena? Tu wes bi, Heq razî. Namê tu yê xêr çik o? Namê min o xêr, dewe de Fadîma vanê, kutike de Şêrvanî vanê. Allah Allah, sa di namê tu estê, nîyo? Ya, di namê mi estê. Peki, wextê verên de çê sima ra çê kam vatêne? Çê ma ra çê Uşên Mulî vatêne. Çê Uşên Mulî. Heya. Allah Allah. Kotî ra wa tu? Ez Dêrsim de. Dewa tu kamcî, kamcî dewe ra amana vêde? Ez veyvika na dew, çêneka na dew. Na dewe ra wa. Heya. Ne? Ya. Yanî çê pîyê mi o het ra amê. O het ra amê. Hetê Dêrsimî ra amê. Senê kesiz a? Loliz ne. Loliz a? Heya. Heya. He. Sa? Bira, xo ra vaj. Mormekê ma İstanbul de rahatsiz o, şîyo tedavî vêneno. Heya. Domanê ma uca rê xo lê, o domananê ma dir, Allah'a çok şükür. Ti xo rê dewe der a? Xo rê dewe der a, uğraşmîş bîme xo rê, bîme bira. Mal naxir çin o? Nê, nê, naxir çin o. Tenê kergu de uğraştım. Baxçe esto. O kadar, daha başka ne yapalım? Wes û war be, Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo, bira. Tirkî to de qesey estê? Hey? Tirkî to de qesey estê, çin ê? Tirkî mi de çin, mormekê mi de bî Tirkî, mormekê mi de zaf bî. Vallahi billahi. Olsaydı çok güzel laflar. Wes û war be, Heq razî bo. He, çok güzel lafları vardı onun. He. Kamyon ama da dîwar ra, dîwar ra rizna. Ma rizna bira. Allah Allah, çira? He, şunu kerdo patırtı gürültü, mi va ya, çira patırtı gürültü kena? Neredeyse boğulmîş bena. Ya mi va, meterse, di-hîrê quruş pera qurê wurdî bî ya. Ez to rê destur, kîtab, her çî yonu vurên da. Va perê min wurdî çin. Çiçek. Nika roze. Ap, ma bi xêr. Xêr be selamet, sima xêr amê. Xêr be selamet. Çitur a, wes a, rind a? Hamdolsun, sağ ol, Allah razı olsun. Sima se kenê, tu çitur ê? Tu wes, ma kî rind. Tu kam a, tu nas bikeme? Ez Binalxe ra wo. Binalxe ra wo? Ha, çê ma ra Çê Emelî vanê. He. Dayîkê Mistefa Çê Emelî. He. Ma amayme dewa sima de naxir gure. Ha, enka îta kotî, îta sifte de ma rê qisey, îta kotî, na kamcî dewa? Îta Kortan o, Muquf. Muquf. He. Îta Muquf. Ez bu, na Muquf boyna xo vîr ra kon ya. Yo, na Muquf çîyo de rind nîyo ha. Olur mu, zaf rind. Tamam, yok ya. Îta gurin a. Ha, îta gurin mi? Îta gurin a, ya. Ha, Müslüm abi îta îşte bonu virazeno. Bonu virazeno. Ha, îşte tu bonu viraştena. Ha, karê ma o yo. Bonu riznenê? He? Bonu riznenê, ne? Vala perikî de rizneme. Riznenê. Perikî de qe af nêkeme, rizneme vala. Hiçbir şey affetmiyoruz, he? Ha, îsa ma pere bo. He. Îsa ma pere. Hem yeni mark değil, Türk peresi. He. Türk peresi bu var. Biz Euro'dan anlamıyoruz. Ha, yok. Ma rê çi qesey kena? Vallahi çi qesey kî, hani mormek roze gureto, xoce. He. Roze o tabî. Vano mormek şu raqî simito, ama vato xoce. To ra qesey von. Tu xoce va da, zanena. Vato vaze. Vato asmura, Remezan o. Ya. Rozurek yene o. Tam saeta ke namaz kilmîş kenê, a saete de însan ke raqî bisimo se keno, vato buko însan felç beno. Vato simit, daha felç nêbîne. Vato tu çitur simit, îşte vato şunu awa serdine sero, mi izgara kuşte ra ci, raqî yok kerra, bekle saete de şêr ker, zeke îne namaz kilmîş ker, mi raqî tikmîşê qafike kerd. Felç nêbîne. Vake ero buko hemî bême tu simena, hîne Xeber min dana hîn simena. Ne var, ne var ya. Hemî xeber min dana hîn simena. Îndî xoce, îndî xoceyê camîye yanî. Ya, ya, ya. Îndî xoceyê camîye yanî. Ma îşte, hîn îşte. Wes û war be. Zêwra Tirkî to de çi esto? Vala Tirkî min de tenê mi kî estî. Kes bala mi estî. Tirkî mi çin ê. Kes. Meselê kanî to de estê? Vala. Wextê verêna, çi qesey kena? Vala ez verêna, çi qesey verêna, hani apik da anun daha kokima. Tu, he, di-di qesey keme, ya bi tu qesey kon. Tamam, gel hele, gel hele, bir sen de konuş, gel hele biraz. Vala rind qesey keme. Biyêre, bifetelî, welatê xo dewamli, zav-zêçê xo biyare, zav-zêçê sima welatê xo nas bikero. Ya. Enka sima ra, mesela sima ra tepîya ke zav-zêçê sima nîyame, kam nazaw zaneno? Kes nêzaneno. Biyare, zav-zêçê xo biyare îta o. Ya. Biyare îta o. Wes û war be, Heq razî bo. Sağ ol, Allah razı olsun. Vake tu wextê de şîya çê ma herhalde, ne o? Lav. Ma bonanê şên çê esqan de bîme. Serê hindî binê vîyale de bonê dîne bî. Ya, ya. Ma uza bîme. Sima uza bî. Ma uza bîme. Zaniştiro yek. Ma ser uza bîme. Allah Allah. He, he. Kamcî wext de? Kamcî wext de? Qay na wa, na wa xormeçka. Ha, xormeçka. Na xormeçka. Nî xormeçka. Mazun na ta gördüm onu. He, gördün mü? He, vano, vano îta kes xormeçka estî mi? Jüye esta yanî, sen tarif edecektin. Bu, tu vake xormeçik estî. Tamam mı? Ya. Xormeçik estî. Ti se kena? Rind qaytê xo bi, wes û war bi. Sağ ol, Allah razı olsun. Hak razı olsun bana. Hak razı olsun. Hak razı olsun. Ap, ma bi xêr. Ma bi xêr. Xêr be selamet. Çutir a, wes a, rind a? Çok şükür. Durumê tu rind o? Peki wes a, rind a? Haq razı olsun, rind o. Çekti zahmetler. Weşîye bo. Tu kam a? Tenê tu nas bikeme. Tu kam a? Ben. Heya, namê tu xêr çik o? Hasan Hüseyin. Sen na dewe ra wa? He. Demirkapı ne? He. Zevne se kena? Çand serre der a? Kulakta biraz duymuyor. Daha bundan sonra kimse... Diyor ki kaç yaşındasın? Beklemiyor. Zonê ma qesey ke, zonê ma qesey ke. Bese ke, zonê ma ke qesey ke. Çand serrî ya? He. 88 yaşında. Serrî. Serrî, tu çar ê? 82, 83. He. Sene kesiz a? Tu sene kesiz a? Sarı Saltık. Sarı Saltık. Sima kotî ra ameyta? Tunceli. Tunceli ra ameyta. Dêsim ra ame? Ha, sabah. He. Wes war bi, Haq razî bo. Xalkî ma bi xêr. Xêr selamet. Se kena, wes a, rind a? Wes a, tu wes a, çok şükür. Namê tu yê xêr? Namê mi xêr, Hawzovanî. Hawzovanî ta. Çêna de Azmî. Tu na dewe ra wa ya? Ne, ne, ez Gomusur ra. Gomusur ra wa? Çolaka Gomusur ra. He, Gomusur, hede ma de. Çê Pîrek vanî. He, hede Gomusur hede ma de ro. Tamam. He. Sima de. Zewejî ama na de îta ne menda? Ma îta ne menda, ma Çolîg de menda, uca bu het de menda ke zewejî. He. Ora tepya ke baba Taxibê çê Xeylaxa, talibê çê pîyê min ê. Ha, talib çê pîyê. Ma Çolîg ke dîre de menda mi de wiz. He. Ora tepya ke ma mi Yeniköy'e de 32 sene, işte, Yeniköy'e de menda. Hîris di ser, he. He. Ora tepya ke serkişme İzmir. Ora pek o zaman dewe, o zaman Yeniköy'e. Yeniköy'e. Kazan Yeniköy'e de mi deniz? Ay, Yeniköy'e de mi? Erzingan de. Erzingan de. Bari tak yeni finne dewe. Zaman ay çêneka ma wa. Ha. Ama mi eve dinar mi loko. Zaf rind. Wes war, zonê ma çi qesey kena? Ya. Wextê verêna. Wextê verêna domanê ma, hawta domanê mi bî. Çar layekê, hîrêtên çêneke, jü Almanya de, di lakê mi Almanya de. Çêneka mi jü ki Almanya de, di çênekê mi ki, jü Bursa de, jü ki na wa. Xora sima di kokimî îta mendîne? Îka ma îta mendîne, domanî ama şî. He, ama şî. Ya ama şî, veyva domanî esto, veyva torranê mi esto. He. Pêrê kirde weş ya. Haq razî bo, wes war bo, rind qatê xo bi. Ya, çok şükür. Allah'a bin kere şükür olsun, daha ma ra zêde nêbeno, ma rê daha bes. He, Haq maşallah. Gore seralê ma bes o, qiraet. He. Xêr. Doktor Apona, doktor Apona. Ben fazla Kürtçe konuşamıyorum. Kürtçe diyor, Kirmanckî, Zazakî vazira. Çutir a, rind a. İyiyim, sona sen çutir a, rind a. Haq razî bo, tu ya qesey. Weş ya. Durum vaziyet. Valla bu hor Namê mi İsmail o. Demiryolu de gurîn. Demiryolu de gurîna. He. Demirkapı de. He. Şey, Demiryolu ne, Demirkapı'da mısın? He. Demirkapı'da. Demiryolunda çalışıyorum. Demirkapı'da oturuyorum. Ne çalışıyorsun? Ben kendim de Yeniköylüyüm. Ha, burada çalışıyoruz işte. Zonê ma qesey nêkena to? Efendim? Zonê ma nêzana? Yok, zaf nêzon ya. Ben böyle çok fazla bildiğim yok yani. Kızı gena xo vîra kerdo. Çeviremiyorum. Sima xo vîra kerdo. Kalkan sima qesey kerdo ama ne? Ama xo vîra nêkerdo? Zonê ma Kirdaşkî. Ha, Kirdaşkî ya. Ha, Kırdaşkîden bu tarafa döndük. Bu tarafı fazla bilmiyorum. Öbürü de unutmuşum. Bunu da tam bilmiyorum. He. Daha doğrusunu söylersek. Biraz gurîna. He, gurîna. Bahçe esto. Ha işte. Ya. Rind. Wes war bi. Çalışıyor. Daha demeç memeç yok yani. He ya, tamam. Yasak, wes war bi. Memuruz ya. He, tu memur a. Rind qatê xo be. Ha, tamam. Kendinize iyi bakın. Wes war bi. Siz de Allah'a emanet olun.